Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn. Na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jɔmiɔn to jɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo hwenu. Bɔ gigo kpikpa lɛkpo na Klisti Jesu, he na mí jlɔjɛ kpodo jɔmiɔn kpo, na ɖo lɛkɔ wa ehe numima mítɔn mɛ. Bɔ egbe lɔ, bibɛ mítɔn yɔyɔ hwenu ehe mí na lilɛ jɛ weta ehe nyi Osɔhia lɛ tɔn mɛ. Ni flinflin na mì ɖɔ hwenu mí fo Daniɛli sin owema, mí ɖɔ ɖɔ mí na lilɛ jɛ ehe nyi Osɔhia sin owema lɛ ji. Bɔ mɛɖe na ɖɔ etɛ wutu wɛ e ka tlɔn Daniɛli mɛ bo wa Sɔhia? E ma nyi jlo ce, kɛlɛ ɖiɖe gɔkɔ na mì ɖo nɛ. Bɔ n ka nyi, nyiwɛ ka nyi nyiwɛ na mì ɖɔ eyin gbɛtɔ ɖe jlo na nyɔ Jiwheyɛwhe kpo Klisti Jesu kpo mɛ ɖe ye nyi, lɔ ni hia Daniɛli sin owe, bo na wa wa Sɔhia mɛ. Hwenu e na tlɔn Sɔhia mɛ, ni na biɔ Johanu sin owɛn ɖagbe mɛ. Mí na nyɔ mɛhe mɛhwlɛngantɔ nyi, mɛ sɔ nyi otɔ etɔn, otɔ he to tɔ mítɔn nyi egbe. Ɛn, ma yi nukɔn hugan mɔ. Egbe lɔ, ni mí na do bɛ, to yi ɖɔ weta yɔyɔ wɛ, bɔ eyin ɖɔ Mawu mɔ wema enɛ lɔ kpɔn, na ɖɔ ehe nyi xovi klewun he owema lɔ gɔna ɖe ɖɔ Sɔhia, e ba yi ɖɔ e do dohia sukpɔ, bɔ dohia enɛ, nuwiwla lɛ wɛ ɖe mɛ ɖe kpekpe ma nyɔɛ, Jiwheyɛwhe wa jlo bo ze jɛ gbangba na gbɛtɔ ni ɖo nyɔɛ. Bɔ mɛhe yi ogbeta osɔhia nɛ lɛ tɔn, bo mɔ hia nɛ lɛ yi, wɛ nyi apɔsɛli Jean, apɔsɛli wanyina tɔn, Klisti Jesu sin xɔntɔn vivɛ, wɔ wɛ nɔ ze ota ɖo akɔn na Klisti Jesu. Bɔ numimɔ ɖe mɛ sunnu apɔsɛli Jean e mɔ e sukpɔ gege e siso. Wɛ zɔn bɔ owema lɔ e gɔna ohia sukpɔ kpodo osɛn tɛnmɛ tɛnmɛ kpo. Mí na mɔ sɛn tɛnmɛ tɛnmɛ. Mí na mɔ fi ɖe tin ye ɖɔ avɔ wewe xo, fi ye ɖɔ avɔ wewe xo te, ye do ɖiɖɔ ɖuɖeji nɛ. Fi ɖe tin ye sɔ ɖɔ avɔ vɛ xo, avɔ vɛ, ye ɖo ɖɔ azɔn nylankan watɔ lɛ. Enɛ ma ɖo nyi ɖɔ mí na ɖo ɖɔ vɛ nu nylankan wɛ he o, vɛ sɔ gɔna ohun sin ohia, bo sɔ yi wanyina ga. Shigba to owema ehe nyi Osɔhia tɔn ehe lɔ mɛ, mí na mɔ ɖɔ e gɔna ehe nyi ye yrɔ ɖɔ azɔn nylankan. To kplɛ kpo mɛ, Osɔhia lɔ sin wema e gɔna nu tawun tawun ɖe lɛ, fi ɖe lɛ tin, e na mɔ ɖɔ e ɖɔ kanlin ɖaxo ɖe gbo, kanlin enɛ e yrɔ ɖɔ gbigbɔ ahovi tɔn, e sɔ ɖɔ oxu xo, fi e xixlɔn zinvlu tɔn lɛ tin te sukpɔ. E gɔna dona, e gɔna dona. Bɔ eyin mɛ ɖe jlo na mɔ nukun jɛ ɖe nu lɛ do yi gbɔn to ojlɛ mɛ, to akɔta lɛ mɛ, sa lɛ kpo, tan lɛ kpo, ni agbɛ biɔ we mɛ. A na mɔ nu sukpɔ yi, bɔ n ko ma ko ɖɔ kpɔn, shigba to yi ɖɔ jlɛ mɛ mí te, mí to ɖɔ mí to sisɛkpɔ jlɛ ehe nyi godotɔ lɛ, mɛhe ɖo nuyɔnɛn, mɛhe nyɔ ehe nyi oxo Oklunɔ tɔn, nuwiwla Oklunɔ tɔn lɛ, mɛ enɛ lɛ wɛ nyi adɔkunnɔ. Adɔkunnɔ egbe ma nyi akwɛnɔ gɛlɛ, eyo, mɛ ɖe ɖo nuyɔnɛn nuwiwla Klisti Jesu tɔn lɛ, mɛ enɛ lɛ wɛ nyi adɔkunnɔ. Wɛ zɔn na vɛ mì ɖɔ mì ni tun to mìtɔn ayi, na mí ni hia ehe nyi Osɔhia lɔ ota tintan. Eya ɖo le, Sɔhia Jesu Klisti tɔn, he Jiwheyɛwhe na xlɛ, na do dohia xlan afanumɛ etɔn lɛ onu he ma na nɔ ma wa jɔ to zanɖevie. E sɔ do mɛ hlan bo do ye hia gbɔn angɛli etɔn dali hlan Johanu mɛmɛglɔ etɔn, mɛhe e ɖe kunnu na oxo Jiwheyɛwhe tɔn, na okunnu Jesu Klisti tɔn, kpoɖɔ na onu he e mɔ lɛ kpo. Donanɔ wɛ ewɔ he to hihia kpoɖɔ ye he to oxo dɔɖayi he tɔn se bo sɔ to onu he ye wlan do emɛ lɛ yi hɛn. Na hwenu to sisɛkpɔ wutu. Johanu hlan agun shianwe he tin to Azia lɛ, jɔmiɔn kpo jijɔxo kpo hlan mì sɔn e de wa mɛ he tin, bo ko tin, bo sɔ ja. Kpoɖɔ sɔn gbigbɔ shianwe he tin to ofin etɔn nukɔn lɛ de, sɔn Jesu Klisti de, mɛhe yin kunnuɖetɔ nugbonɔ lɔ, omɛ kplɔnji sɔn oshiɔ lɛ mɛ, ahɔvi ahɔlu ayigba tɔn lɛ tɔn. Hlan ewɔ he yin wanna mi, bo sɔ yi ohun etɔn do klɔ mi sɔn ylando mitɔn lɛ mɛ. Bo sɔ yi mi do ɖu ahɔlu, bo sɔ yi do ɖo yɛwhenɔ hlan Jiwheyɛwhe Otɔ etɔn wɛ gigo kpo huhlɔn kpo ni tin hlan ohwenu lɛ lɔ tɔn lɛ. Nishɛ. Doayi e go, e ja kpo aslɔ kpo, nukun lɛ kpo wɛ na mɔ ɛ. Ye he sɔ hwɛn lɛ ga, hwenu ayigba tɔn tɔn lɛ kpo wɛ ye na blawu to e ji. Ye ɖɔ mɔ wɛ, nishɛ. Oklunɔ ɖɔ mɔ, nyɛ wɛ Alfa, nyɛ wɛ Omega, bibɛ kpo okpodo. Mɛhe tin, bo ko tin, bo sɔ ja. Ganhunukpo. Nyɛ Johanu, mɛhe yin mɛmɛsunnu ogbɛ mitɔn tɔn to nukunbibia mɛ, to ahɔluɖu kpo xomɛfa Jesu Klisti tɔn kpo mɛ, tin to lokpo he ye nɔ ylɔ Patimosi ji, na oxo Jiwheyɛwhe tɔn kpo okunnuxo Jesu Klisti tɔn kpo. Nyɛ tin to gbigbɔ mɛ to azan Oklunɔ tɔn gbe, bo sɔ se ogbe ɖaxo ɖe to godo she ɖi ogbe okpɛn ɖe tɔn. He to ɖiɖɔ mɔ, nyɛ wɛ Alfa, nyɛ wɛ Omega, nukɔntɔ, godotɔ, kpoɖɔ onu he hiɛ mɔ, wlɛn do owe ɖe mɛ, bo sɔ do hlan agun shianwe he tin to Azia lɛ. Hlan Efesu, hlan Smirna, hlan Pagamu, hlan Tiatila, hlan Sadi, hlan Filadelfia, kpoɖɔ hlan Laodiki. Nyɛ sɔ lɛ godo nado kpɔn ogbe he to oxo ɖɔ hɛ mi. Hwenuena nyɛ lɛ godo, nyɛ mɔ zogbantin sika tɔn shianwe. To zogbantin shianwe lɛ lɔ shɛnshɛn, mɛɖe taiɖi ovi gbɛtɔ tɔn he ye shiɔn avɔ he ɖite jɛ afɔkɔ na, bo sɔ yi gbaja sika tɔn do gba anɔ na. Ota etɔn kpo oɖa etɔn kpo we ɖi sekanfun, ye we ɖi kansu. Nukun etɔn sɔ ɖi zo ɖe, afɔ etɔn ɖi ganvɛ ɖagbe ɖagbe ɖi ehe ye kɔn to ozo mɛ. Ogbe etɔn sɔ ɖi ogbe osin susu tɔn. E tin do sunhwlɛvu shianwe to aɖusilɔ etɔn mɛ. Onu etɔn mɛ wɛ ohi ɖiɖa nu awenɔ ɖe tɔn sɔn. Nukunmɛ etɔn sɔ ɖi ohwe he yi huhlɔn etɔn do vivɛ. Hwenuena nyɛ mɔ ɛ, nyɛ jɛklo to afɔ etɔn glɔ ɖi oshiɔ. E sɔ yi aɖusilɔ etɔn do oji e bo to ɖiɖɔ hlan mi ɖɔ, a savo blo, nyɛ wɛ nukɔntɔ, godotɔ, nyɛ wɛ ogbɛnɔ lɔ, nyɛ sɔ lɛzun shiɔ. Doayi e go, nyɛ sɔ tin to ogbɛ kaka doi. Nishɛ, nyɛ sɔ tin do hungan kutomɛ kpo oku kpo tɔn. Wlan we onu he hiɛ mɔ lɛ tɔn, onu he tin kpo onu he na jɔ to e godo tɔn kpo. Nudabla sunhwlɛvu shianwe lɛ tɔn he hiɛ mɔ to aɖusilɔ she mɛ kpo sika zogbantin shianwe lɛ tɔn kpo. Sunhwlɛvu shianwe lɛ wɛ angɛli agun shianwe lɛ tɔn, kpoɖɔ zogbantin shianwe he hiɛ mɔ lɛ wɛ agun shianwe lɛ. Haleluya! Bɔ mi mɔ ɖɔ mi wa hia ehe nyi ota tintan lɔ he gɔ na nuhwihwla sukpɔ. Bɔ nu tintan he xɔ akpa to ayiha ce ji wɛ nyi bɛ lɛ sɔn ehe nyi afɔ 4tɔ wa ɖo 5tɔ. Finɛ wɛ mi na mɔ ɖɔ ɖe Joani e bɛ xo e ɖɔ hlan ehe nyi agun shianwe lɛ he tin to Azia. Wɛ e wa ɖɔ ɖɔ mlɔ na o to na, e ɖɔ: Johanu hlan agun shianwe he tin to Azia, ojɔmiɔ kpo jijɔho kpo hlan mi sɔn e de wa, mɛ he tin bo ko tin bo sɔ ja. Kpoɖɔ sɔn gbigbɔ shianwe he tin to ofin etɔn nukɔn lɛ de. Sɔn Jesu Klisti de, mɛ he nyi kunnuɖetɔ nugbonɔ lɔ, omɛ kplɔnji sɔn oshiɔ lɛ mɛ, ahɔvi ahɔlu ayigba tɔn tɔn lɛ. Wɛ mi na mɔ ɖɔ mlɔ mi wu yisenɔ lɛ, mi ɖo na nɔ titengbe. Ntoli mi mɔ asisa dona tɔn, e nɔ tɔn sɔn acɛkpikpa vovo atɔn de. Hwɛco do wa mi de. Bɔ Otɔ nɔ dona mi, Otɔ Baba nɔ dona mi. Gbigbɔ shianwe lɛ he nyi gbigbɔ Oklunɔ tɔn, he xo yɛwhegan Azaya e ɖɔ to weta, e ɖi weta 9 mɛ, weta 9, bɛlɛ sɔn afɔ 5tɔ jɛ 6, wɛ e ɖe ta na gbigbɔ shianwe lɔ lɛ ɖɔ gbigbɔ lɔ lɛ wɛ na nɔ Klisti Jesu ji bɔ e na ɖo wa azɔ. Bɔ gbigbɔ enɛ lɛ, ye lɔ lɛ lɔsu nɔ na mi jɔmiɔ kpo dona kpo. Bɔ Klisti Jesu lɔsu nɔ wa na mi. Be ma mɔ ɖɔ yise nu ɖagbe wɛ, ta ɖagbe wɛ be? Bɔ mɛɖe na tin gan ɖiɖɔ ɖe ɖɔ, a, bɔ mi mɔ jɔmiɔ enɛ lɛ kpo jijɔho enɛ lɛ kpo to co bɔ ahwan sukpɔ. Mɛ nyi wana ahwan su ŋtɔ ɖɔ mlɔ yisenɔ sukpɔ mɔ yi tɛmɛ ɖe yaga to fi yaga lɛ. Kolɔ do ye mi ni. Gbigbɔ Oklunɔ tɔn hɛn mi gbeta yi ɖe mɔ n ko ɖɔ mɔ na mi ɖɔ mlɔ mi ɖo na wle awu na ɖo yi tɛmɛ. Na ɖo sin azinkpo gigo tɔn lɛ ji na Klisti bɔ sukpɔ gbɛtɔ lɛ tɔn na wa na hwlɛngan. Xolɔ do ye mi. Wɛ mi na mɔ ɖɔ jɔmiɔ he mi nɔ mɔ yi ati jijɔho enɛ, mi ma ɖo na yi ɖo dɛhun. Bɔ e ka tɛ wa jlo mi ɖɔ ma kanbiɔ mi ɖɔ be mi ka ɖo kan ɖe ji nugbo ɖɔ mi mɔ jɔmiɔ yi? Mi ɖo kan ɖe ji ɖɔ mi tin do jijɔho? Eyi mi ɖo kan ɖe ji ɖɔ nugbo, mi na nɔ ɖɔ ɖo ayiha mitɔn mɛ, to linlɛn mitɔn mɛ. A ko yin donanu. A tin do jɔmiɔ sukpɔ gege. A sɔ tin do dona sukpɔ gege. A sɔ tin do jijɔho sukpɔ gege. Nuɖe kpekpe ma ɖo na do bu na mi. Nuɖe kpekpe ma ɖo na do bu na mi. Mi mɔ nu lɔ di. Bɔ e wa hɛn mi yɔ mi ɖɔ lɔ, a, nugbo, fi e Kristi Jesu tɔn sɔn, fi lɔ e si so. Fi lɔ e si so. Ntoli azɔ ɖe e wa kpo alɔgɔ gbigbɔ enɛ lɔ lɛ tɔn kpo wɛ zɔn bɔ ye jo nylan do na mi kaka bɔ a lɛ mi zun axɔlu he na ɖu gan to ayigba ji fi. Wɛ ni a kpɔn kaka a mɔ ɖɔ mlɔ mi tin to jlɛ ɖe mɛ bɔ aho hwɛ sɔ mɛ hugan, ye to hwɛ sɔ mɛ ɖe, ye to awu fiɛsa na mɛ ɖe lɛ toli yise yetɔn wutu. Nyi nyuɛ na mi ɖɔ Jiwheyɛwhe ko wlan ɖɔ gbɛtɔ sɔha ɖe ɖo na gbɔn awufiɛsa enɛ lɛ mɛ. Mi jlɛ ja bɔ mi na biɔ gigo mitɔn mɛ bɔ nuɖe ma gan ɖo mi te. Bɔ ni mi na ɖo jɛ onu awetɔ he hɛn ayiha ce go to ehe nyi akpa awetɔ ji, e bɛlɛ sɔn afɔ 9 lɔ mɔ, mi ɖo afɔ 9 lɔ kaka wa do lɛ do afɔ 11. Yi na mɔ finɛ wɛ Jean sɔ ɖɔ ɖɔ emi lɛ ehe nyi oɖokpo to mɛmɛ aho mɛ vivɛ yetɔn mɛ, emi tin to awufiɛsa mɛ. E ɖɔ kpo emi kpo ye kpo emi tin to axɔlu Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, bɔ emi tin bo to tudo kpodo kancica kpo to Kristi Jesu mɛ. Sɔ ɖe ye ɖe mi jɛ fi ɖevo bo sɔ to tukla do emi sɔ. Toli ɖɔ emi la oho gbɛ tɔn lɔ, emi ehe nyi kunnuɖetɔ Kristi Jesu tɔn. E ma jo emi do. To ma jo e do Kristi Jesu tɔn lɔ tɛnmɛ si jlɔ jɛ hwenu wɛ mɔ bo lilɛ godo to ehe nyi gbɔjɛzangbe, hwenu e tin bo to gbigbɔ mɛ bɔ ye ɖo hɛn sɔ yi numimɔ mɛ. Bɔ hwɛco ye ɖo hɛn yi numimɔ mɛ, e wa se ye to yi ɖɔ nɔ kan we na agun vovo shianwe lɔ lɛ. Bɔ mi na ɖɔ hɛn agun vovo shianwe lɔ lɛ jlɛ ye lɛ tɔn ni. Mɛ yi wana, gbigbɔ Klunɔ tɔn ɖe kun na mi ɖɔ mɔ e ma nyi Azia si agun lɛ kɛɖɛ. Shigba acɛkpikpa ma nyɔ ɖe na ɖɔ gbɔn Gungbe mɛ. Yisenɔ alɔkpa alɔkpa he tin to ayigba ji lɛ kpokpata to Kristi Jesu sin nukɔn. E yi akplɛ kpo do can. Bɔ mi na jɛ e ji bo na ɖe ta na, bɔ mi na mɔ ɖɔ mɔ a, n to fi nugbo. Mi na mɔ ni ye ɖe ta na, ni ye kpɔn, ye yrɔ agun ɖe si nkɔ, ɖokpo to flɛ, ye yrɔ nkɔ etɔn ɖɔ Tiatila. Ɖevo sɔ flɛ ye yrɔ ɖɔ Sadi, ɖokpo sɔ flɛ ye yrɔ ɖɔ Pagamu, ɖokpo sɔ flɛ ye yrɔ ɖɔ Samana, ɖokpo sɔ flɛ ye yrɔ ɖɔ Filadelfia, ɖokpo sɔ flɛ ye yrɔ ɖɔ Laodikea. Bɔ ye ɖo ta ɖe na yetɔn lɛ. Bɔ ni hwenu ɖe mi na to azɔn wa ɖe ji, ɖiɖe gbigbɔ Klunɔ tɔn na mi ɖo ɖɔ ma nɔ te to agun ɖokpo ɖokpo ji, yisenɔ alɔkpa alɔkpa ɖe ɖokpo ɖokpo yi to ayigba ji, ma nɔ te to ɖokpo ɖokpo ji na ɖo tun mɔ na, e ni na ɖo ye mi hezeheze. Nítorí jɔ mi nɔ ɖe ye mɔ yi hwenɛnu sukpɔ yisenɔ lɛ tɔn ɖɔ mi ma to Jesu Kristi mɔ, nɛ mi ma nu ɖe se, yɛwhenɔ ɖe ye ze na mi lɛ ɖe ye to hɛhɛn mi ɖo egbe, nɛ mi to tukla sukpɔ mɛ, hwetɛnu Jesu lɔ ka na wa? Awu wɛ mi na wle hwɛ co Jesu lɔ na wa be? Bɔ ni mi jɛ ta ɖe na ehe nyi ogbɛta gbɛta yisenɔ ɖokpo ɖokpo tɔn, ɖiɖe Kristi Jesu mɔ ɖo yɛ, a nyɔ ni yisenɔ wɛ a nyi, a nyɔ akpa ɖe ji Kristi Jesu mɔ we ɖo, nu e yrɔ we na, e na ɖɔ na we nu e a ɖo na bayi, gbɔn alɔgɔ gbigbɔ etɔn tɔn dali e na gɔ alɔ na we bɔ a na yi bayi. Bɔ ni mi tɔn sɔn flɛ lɔ, mi na wa fi ɖe jɛ, ofi ye do xia mɛ he Klisti Jesu nyi to gigo etɔn lɔ mɛ. Wɛ mɛ ɖe na ɖi ɖɔ, ha, e sɔ wa tayiɖi Otɔ. Nítorí ɖe mi hia wema Danieli tɔn, mi ɖɔ mi mɔ ma, fi e Danieli lɔsu mɔ, ehe mi mɔ, bo mɔ Otɔ kpo oɖa etɔn he tayiɖi sekan fun wlɔwlɔ wewewe to ta etɔn. Ni nyuie na mi ɖɔ mlɔ, Klisti Jesu ɖɔ mlɔ, ɖe mi te ɖo, mɔ wɛ mi wlɛ lɔsu na te ɖo. Ɖe Otɔ te ɖo, mɔ wɛ wɔ lɔsu te ɖo. Bɔ ɖe wa azɔn etɔn bo kli ta na Otɔ nɛ, ninɔmɛ ɖe, enɛ ninɔmɛ gigo tɔn. Bɔ ninɔmɛ nɛ, e gbɔnvo, e gbɔnvo, e hun gan, ehe ninɔmɛ kinikini hwɛndo Juda tɔn. Ɖo e ɖɔ ɖɔ nu etɔn mɛ, ohi nu awe lo, e do tɔn. Nukun etɔn lɛ tayiɖi nukun he do ji miyɔn. E do ye mi. Afɔ etɔn lɛ tayiɖi afɔ ɖe ye gba kpo ganvɛ kpo. Bɔ e to kan. Bɔ a bla agbaja etɔn. Agbaja ehe yi ogbanu sika tɔn. Wɛ ni etɛ mi gan ɖe sɔn flɛ? Enɛ e do do hia ɖɔ hwlɛngantɔ e wa ayigba ji nugbo. Hwlɛngantɔ ku. Hwlɛngantɔ fɔn. Hwlɛngantɔ sɔ lɛkɔ sɔ yi lɔn. Ma gan ɖɔ mlɔ, ha, mi ni lɛkɔ yi nu mitɔn, ojlɛ mitɔn xoxo lɛ mɛ, bo na jo hwlɛngantɔ do nɛ. Otan mitɔn lɛ, adɔkun mitɔn lɛ, tututu Aflika, to Gunugbeji, to Xɔgbonu ya, to Gbadagli ya, Gunu e tin to Ayɔ, mi ma ɖo, nu mitɔn ma ɖo gigo ɖe ni mi ma ɖo hwlɛngantɔ. Ovɔ tata wɛ kplɛ kpunu. Bɔ aca ɖe wa din, bɔ gbɛtɔ, oto sukpɔ lɛ, ye to ye ɖe tintrin sɔn acɛkpikpa Flanche tɔn mɛ. Nítorí nu e Flanche wa, e jagɔ sukpɔ do ye. Bɔ ye to tintrin sɔn acɛkpikpa lɔ mɛ. Mi wana, mi na tintrin sɔn acɛkpikpa lɔ mɛ. Amɔ mi ma tintrin sɔn hwlɛngan Klisti Jesu tɔn mɛ. Wɛ na hɛn mi flin mi ɖɔ ye ma jo hwlɛngantɔ do bo mɔ hwlɛngan. Ye ma lɛ tɔ lɔ wluwluwlu bo mɔ adɔkun, bo mɔ to na ɖe yi to hwlɛngantɔ si. Xo lɔ do ye mi. Wɛ na kpɔn ɖewe, boya a gbɛ kpo to ɖiɖɔ mlɔ be Jesu lɔ ka tin, fitɛ ka tin te, bɔ mi to tukla mɛ, be ma kɛ nu sɔn gbetɛ yi gbɔn, bɔ e jo mi do, mi to ya ehe ji, mi kpɔn ɖe mi te ɖo Xɔgbonu, Xɔgbonu ma yi nukɔn, mi ma wa de, ci wɛ o na mi lɛ kpo, mɛ yi wana, mi wu lɛ lɔsu wɛ na fɔn, ogbe ɖo ogbe ɖokpo mɛ, alɔ to alɔ mɛ, to wanyina mɛ, ma ɖo klɔ, na ɖo vɔ to mitɔn gba. N ko ɖɔ mɔ azɔn sukpɔ. Na ɖo jra nu sukpɔ do. Adɔkun lɔ ma yi mɛ ɖokpo tɔn. Gbɛtɔ ɖokpo ma gan bɛ. N lɔ do yi mi. Bɔ ma ɖo yi nukɔn, bo na sɔ biɔ nu ɖevo lɛ mɛ, na nɔ te fi. Bɔ ya to gbe ce se. Bɔ akpɛ kpo ɖiɖɔ mlɔ hwlɛngantɔ ma tin. Wudie mɔ. Mi wa Osɔxia. Mi sɔ biɔ akpa ɖevo mɛ. Ne mi tɔn sɔn ehe yin alɛnu xoxo mɛ, mi wa alɛnu yɔyɔ mɛ. Bɔ weta egbɔnvo, wema he gbɔn godo to alɛnu yɔyɔ mɛ. Mi tin to e mɛ. Wu wɛ mi to xia, we Osɔxia. Wudie sɔ ɖɔ hwlɛngantɔ sin xo e. A ma gan nɔ ma tin do hwlɛngantɔ. Fitɛ asan vɔ kpote ɖo. Fie a na ba yi otɔ mitɔn sin nu lɛ wɛ. Eyo, e ma ɖo nuɖe, e nɔ yɔlɔ style ɖe wa de nɔ yɔlɔ, c'est naturel. C'est une loi naturelle. Osɛn ɖe wɛ, osɛn ogbɛ tɔn wɛ, ogbɛ tɔn wlala, nusu ɖe nu, nusu ɖe nu. Cigba Klisti lɔsu gbɔn wɛ yin ogbɛ lɔ na yi ɖe. Gbɛtɔ ma mɔ nuɖe ma tin hwlɛngantɔ. Gbɛtɔ ma yin nuɖe ma tin hwlɛngantɔ. Nugbo ɖɔ, eyin mi to yise mɛ, e ma bɔawu na mi. N to li ni mi kpɔn mɛ ɖe yin numɔtɔ ehe. Vivɛ tawun sin hwenu, nukunbibia tawun sin hwenu wɛ e te ma. Co bɔ nukunbibia lɔ ma ɖu to ayiha etɔn ji. N xo ɖɛ na we ɖɔ tukla ɖi kpe mɛ a tin te klɛ ɖi yisenɔ. Tukla lɔ ma ɖu to ayiha towe ji to Jesu sin yinkɔ mɛ. Tukla lɔ ma yi we sɔn hwlɛngan sin alɔ mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Tukla lɔ ma ɖe we sɔn yise mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Tukla lɔ na vɔ hɛn we do adɔ to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ. Baba, mi ɖɔ ndo we na jɔmiɔ he mi mɔ yi to egbe to ehe owe ta Apokalipsi tɔn, Osɔxia tɔn lɔ ta tintan mɛ. Bɔ mi mɔ ɖe a do ɖe we xia ehe Joanu, apɔsteli Joanu ɖo mi mɔ gigo towe, mi mɔ dona he tɔn sɔn Tɔ de na mi, he tɔn sɔn gbigbɔ cinawe lɛ de, bo sɔ tɔn sɔn hwlɛngantɔ Kristi Jesu de na mi, kpo jijɔho mɔ ke kpo sɔn lokpokpo etɔn lɛ de. Mi xo ɖɛ ɖo ogbɛ lɔ, dona lɔ, jɔmiɔ lɔ, jijɔho lɔ ni tin tɔn jɛ gbangba to gbɛzan mitɔn lɛ mɛ, to aliho mitɔn lɛ kpo ji, na nukun lɛ kpo ni mɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu e jagɔ do mi lɛ, bɔ e to tayi ɖi nɔ mlɔ jɔmiɔ lɔ kpo dona lɔ kpo ati, ehe jijɔ lɔ e ma tayi ɖi nu e gɔfla nɔ lɛ kpo, ye ni si ogbe towe bo gɔ jɛ tɛn towe mɛ, tɛn he yɛ ɖɔ ɖɔ e ni nɔ mɛ, ɖe e ni nɔ mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. N wa xo ɖɛ na mɛ ɖe he kpe to gbe ce se, he to afɔ lokpo ge afɔ lokpo tɔ, Baba, na ye ni gɔ wa ɖo yɛ mɛ, na ye ni gɔ wa ɖo nɔtɛn towe mɛ, ye ni wa azɔn towe, ye ni ca kpodo yɛ kpo na ɖo sigan do mɔ ɖagbe yi kaka doyi doyi. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Ani cɛ. Ne a jɛ yi hwlɛngantɔ jɛ, bo ɖɔ xo ye kpo yɛn kpo, xo ɖɛ ye kpo yɛn kpo. Jixweyɛxwe, n do se gbe towe. Bɔ mo nɔ mlɔ nu ɖe lɛ tɔ ti mo sɔ agbɔnvo na nu e nukun mɔ. Ma ja ku bo na yi vasudo. Ma ja ku bo na yi miyɔn mɛ. N jo ɖe we na we. N gbɛ ayihɔn. N gbɛ agbasa. N gbɛ azɔn agbasa tɔn lɛ. N gbɛ ayihɔn sin jlo wantuntun lɛ. N gbɛ lɛgba kpodo ehe yin azɔnwatɔ etɔn lɛ kpo ati azɔn etɔn lɛ kpo. Bo ze nyɛ ɖe na we Kristi Jesu. Yi gbɛ ce. Ze ɖo wa nu e jlo we na gigo towe. Hwlɛn mi gan bo gɔkɔ na mi jɛ agun ɖagbe he mɛ na mɔ wɛnɖagbe o si oxo lɔ nugbo lɔ se te. Na ɖo sigan do yi dona na mɛ ɖevo lɛ. A basi Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Eya xo ɖɛ enɛ ɖo mɔ mɛ yi wana, nywɛ ɖɔ Jixweyɛxwe se ɖɛ towe. Nywɛ ɖɔ ye kan we towe. Nkɔ towe do owe gbɔ mɛ. Nywɛ ɖɔ hwenu ya to hwenu ɖɔ ayiha towe ni xo akpa. Ma ŋu lo. A biɔ okan cica mɛ kpo jɛ o kpo nɛ. Eyo, ma sɔ yi nukɔn gan mɔ. Egbe ni yɔn na mi. O sɛ lɔ sin onukɔn yi ni ɖagbe na mi kpo ovi mitɔn lɛ kpo. Mi n ɖɔ do ce, bo sɔ yi n ɖɔ do omɛ ɖaxo ce Kristi Jesu tɔn. Eyi hweɖenu to ojlɛ mitɔn ogbɛ kpo ogbɛ sugbe kpo enu e ɖabɔ.